Сактып билген. Шаандагы үеде колобок деп тоолду сактып билер бе? А? Е. Ол колобок деп тоолду, колобок кандыг болуп? Боор. Чалаары туруп ийсе сада ол. Е, колобок. А ол колобоктуң тоолунда сактып билер бе? Колобок кырган-авазындан дезипкен, кырган-ачазындан дезипкен, койгунактан дезипкен, оон кымдан дезипкен? Бөрүден дезипкен, оон адыгдан дезипкен, оон. Чүзү, дилги чипкен. Дилги чиптерге колобок читкен болуп тур бе че. Ол шупту меге-сугаа-дыр. Дилги чип чадап каан. Колобок өл калган, бо оштун тайып мен түшкү чойдан дези өлдү. Бо хүнге идир чок, шаан ындыран колобок сказкадан чидивет чок. Оон тура читкеш, читкеш, күжүр эриң ана ол аң-меңден, арганың аң-меңинден шуптун дескеш, кым-даа көрбес черге ана тренежип, ону коргунчуг качайттанган, качайттанган аштың ана. Четпейн кымнар, четпес. Ана февраль 14-түң хүнүнде эрткен чыл арга-арыгга кирип келген ана бар чок ана арга-арыгның ана кыс киндиктиг аң-меңи шупту колобокка ынакшып каан ийик бана. Колобокту сонун маңнап ана канаважы ышкыдан ынакшып ана бергедеп страдайтап турган ана. Арга эмес киндиктиг аң-меңи. Ол колобогуң хандан чалдыр качайткан аңа магай. Ол аңның ана кыс аң-меңи ынакшып чоруп турда колобок ана коргунчуг качайткан шыгыштың ола дегер. Түңнелинде ла-ла-ла, ла-ла-ла. Тата хөй ажы-төл бар. Ол ажы-төл ам шупту санышты. Смешарики дээрлер ол хой. Ишендир бе? Ол билбеден. А бу деңге озарлар батышый. Крош биле юкшалып билбеден. Ол баганча. Мен колобоктуң ажы-төлү, ажы-төлү. Хоршук түнү деп болуп чорар жөнүн тилебес. Таба-таба салар. Ол кижи